Re' tz'i' eh re' sinik. Jenaj sinik xrutz'aq on xrutik'aa' rumuul chiriij rupaat jenaj tz'i'. Ar xrutoq'aa' patinik ruch'ihil rujunija'il. Xa suq naq chik pa ruk'ux ru'um chi noq inqajik chaloq i loq'laj jab' ma' ntz'aqik taj i rumuul. Jun riim xooj k'u'loq ar ri tz'i' i rukahyeem naq jenaj b'aaq. Xrutik'aa', xrutoq'aa' ruk'otom rumuul i sinik, ko'lb'al naq reh i rub'aaq. Xkilow chi je' wili i sinik ma' k'isiin taj xikaqrik, xkitoq'aa' kitiwim chaloq wach rooq. Re' tz'i' xrik'raj ruti'kiil eh xruk'er ruchii'. Xa injuyjutik naq chik, re' sinik xruq'or reh: Noq narukamanik aweh nupaat, koruman chi naapahqaam awokiik weh eh ko nanuq'orom aweh wi neel on ma' neel taj i rub'an. Ru'um noq qaq'or ti chik chi nekinokik pan apaat chi ma' aweht'aliim taj on ma' ruuk' ta ak'ux, mi nenponik chawach? Eh re' tz'i' xruq'or: Ma' neel taj. Chawil re', nki i sinik. Eh re' tz'i' xrureq chiriij chi ma' atoob' taj chi ne'irumin riib' xa aha' pa ye'aab' wi la' ma' ye'ooj ta q'ab' reh.